Kipahhuai a, i class te hi nuam i sa hiam a, i phattuampih hiam a. Pathian thutak ngaikhia hi a, Pathian thutak a dia hun pia hi ziakin a manpha hi. Chih hi ka gen masa hi. Tuni'n a, hun masa a i et te kha sutzopna khat nei leng uthuai ka sa a. Tribulation hun a tangthupha thugen ding kuate hi ding hiam chih toh kisai kha enkhawm leng uthuai sa hi. Hehpihna hun bei khit nung a hotdamna om lailai di maw? Hehpihna hun i chih pen kha Gentile te a genna hi a. A Juda mite hotdam theilou hi tuanlou maw. Church i chih kha tuam liuliau ahi a. A ut leh Gentile te lut, a ut leh Juda te lut ding, huai kha church ahi a maw. Hileleh tribulation hun pen kha huai dan hi nawnlou, Gentile te a di mawngmawng kha nawnlou. Huaiziakin kha, hiai a hehpihna hun a thugente kuate, Gentile te maw. Ahihleh hiai tribulation hun a kuan thu hong gen ding chih toh kisai tuni'n subject ding ahi. Okay, Pathian hehpihna, itna chihte bei thei ding hilou maw. I theihsiam di khat chu hiai. Pathian a hehpihna i chih hiam a, a itna i chihte khong kha a bei thei hi zenzen lou ve. Hiai maw? Amah kha itna Pathian ahi a, hehpihna Pathian leng ahi a, a bei thei chihte kei a, himahleh a hun kha bei thei chihna hi. Huaiziakin a, hiai i focus di kha, hiai i focus di kha, a hun ei ve, hun. Hiai maw? A hun kha bei thei ve. A hun chiamteh, a hun chiamteh te maw bei thei ve. Hehpihna hun a hon piak pen kha, a hehpihna beilou dingin a hun pen bei di. Huai kha i theihsiam di. Huaiziakin a, hehpihna hun a chu Pathian hehpihna a nem in a kilang a. Himahleh, a hehpihna hun bei zoh chiangin a hehpihna chu mulkimna bei a kilang di ve. Hehpihna kha nem gige lou ve. Thei zaw. Loi ni hehpihna khong, Pathian hehpihna khong nem ngaingai, khum ngaingai di khong. Na sak gige thou leh, huchi lou di ve. Christian hinkhua bang a leh Pathian hehpihna nem gige lou hi. Hon taihilh, hon discipline, hon hi geigei thou ve Pathian in kha. Huaiziakin a, a hehpihna hun hong bei henla, Juda te amau dandan hon deal tou taktak di hileh kha, hiai hehpihna a color hong tuam di ve leh maw. Huaiziakin hehpihna kha nemlou hial di, hehpihna kha mulkimhuai lou di dan ahi ve. Hehpihna mulkimhuai, chih maw zang pat nau leh mai thei maw. A context ngaihtuah leh chu hi dik mai chu. Pathian in a hehpihte kha, hehpihna a nem toh a sam phot maw. Hileleh, hehpihna a nem a za theilou ten kha, a hehpihna kha, gum deuh a hehpihna a latsak mahlom thou ve. Maw, huaiziakin kha, Juda te a hun kha, tribulation hun i chih pen kha, Juda te a hotdamna muh ding dan. A hotdamna uh kha, gum deuh a hotdamna mu di chihna ve. Gum taka maw, nem taka mulou di, gum taka hotdamna mu di ve. Ahihleh, a muh di dan bang e leh? Martyr a. Martyr i chih chiang kha. Sihna pangngai hilou, maw. Sihna pangngai a si hilou. Golgotha si hia, kaplup hia, ahihkeileh dawtlup hia, ahihkeileh umlup chi hia, tuamtuam hun masa, nungzui masa te leh martyr a sihna dan khong te sang leh thupi zaw leh, hong si di kha lai ve. Hiai a, hotdamna a muhdan uh pen kha, ei hehpihna hun a kibang lou ahi, chih theih ding ahi. Huaiziakin a, Gentile ten, hiai hun pen kha, ngak ai ngak hun di leh hilou ahi ve. Hehpihna hun a Gentile te hotdam dan, a muhdan maw, kibang lou la ta leh ve, ngal a. Gentile ten bang i chih maw leh hotdamna. Na theihsiamna uh maw. Na pomna uh maw. Chih hotdamna kimu ve. A huai lusu ngamlou te bek in khut bek lik e chia. Te chia. Kou hun lai bang a altar call chi un chin maw. Altar call chi, ei pau altar call chi. A bang a chi leh thei ngeilou altar call chi kha. Altar i chih pen maitam. Kha ya, hi tua i dinna pen maitam, Pathian maitam chi. Altar call. Ei pau bang bang chi zen maw. I theih thak leh ei pau ana hilou e. Ei ban ei pau sa kha maw. Altar call chi kai kai. Oh, altar call ang pai ngamlou te bang leh bang chi. Om mun tut mun a khut lik in, chi namnam te ve. Huchia pianthakna khong, hotdamna khong, pai a, pai lam a mu ve. Maw, i theihna a dik nak leh. Maw, ahi a, tuna tribulation hun a Juda te a di bel. Bang di ta. Gum taka hotdamna mu di ve chihna hi chu. Huaiziak kha hiai kha i en hetlou di. Ahihleh hiai thugen dite kuate hi ding? Saptuam lah om nawnlou dia. Saptuam nutsiat a omte maw, zalamin gen ta vele maw, nutsiat a omte uh kha a tung lai in chu hotdamna kong a kiu di ua maw. Toupa, chance hon pe lai in chi'n a khase takin a kap di ua, biakin a vakai di ua, pulpit va koi zen di uh chi vele maw. Ahihleh hun hong pai dia kha nih kha thum zoh chiang a lungsim hong khauh deuh ding a, amau leh hong kisiamtan ding a. Toupa, na min a dawite hawlkhia lou maw, bangchidan a biakin kai gige hilou ka maw, bangchi ka saptuamte adia ka neih ka lamte ka sit het lou pia hilou maw, bang dia hon la lou na hia? Ka nasep hoih mulou maw chia huai pen kha kisiamtanna hon zang di uh. Kha nih khat hong bei di, kum khat hong bei di. Huchia kha a lungsim hong khauh di. Bang a tuan a Pathian a kichi leh chia hong leh heh ta di. Huai kha Setan hon zang di uh chin. Gentile tengteng kha a lungtang khauh bei di. Pathian thu lut nawn mawng lou di. In huai hun chia kha Pathian in kha a thugen ding a kha mi nih hon sawl khe ding in, huaite kha kilakna. Judate adi mawngmawng a thugen ding pai di uh. Leh Judate'n bel a Laisiangthou na hih chiang ua kha, a Laisiangthou maw tua, ama khat uh kha, a prophecy genkholhnate kha tung bei nailou ziak kha, huai tunna ding a kha Pathian in a Judate bel bangzah hiam hotdam om lai dia hi chi'n a genkholh pen a tangtung theihna dia kha hilong tung ding ahi. Huaiziakin a hiai a tangthupha thugen dite kha nem taka leh gen lou di uh ve maw leh. Gum deuh mai a gen di uh. A dou di leh gum di, amau leh gum di. Hi mai Laisiangthou gendan. Huaiziakin kha tangthupha gendan kha, hehpihna hun a tangthupha gendan toh, tribulation hun a gendan kibang lou di. A gentu leh kibang lou, hiai a gentu leh kibang lou. A sandan leh kibang lou, a hotdam omdan leh kibang lou, hi chi thei di. Maw, a hun tuam mai ve. A hotdamna bel kibang di. A tunna di bel vangam mai thou di. Hilele, i muhdan kibang nawnlou di. Chi nei. Kilakna bung 11 tang 3 apan tang 6 sim suk leh. Huan ka palai nihte kiangah ka pe dia. Huan amau tuh saiip puan silh in ni 1260 thu a genkhol ding uh a chi a. Hiaite tuh olive sing nihte leh khawnvak koihna nihte, leitunga Toupa ma a dingte ahi ua. Huan mi kua hi, okay, a tan sim phot ni. Hiai a palai nih a chihte kha two witnesses maw. A thugen ding a chihte kha hiai two witness gendan hi. Ahihleh hiaite'n kha tangthupha gen hun di kha, ni 1200, ni 1260 maw. Hiai hun sunga tangthupha hon gen exact di un, mi lakh khat leh, 1 lakh 44,000. Lakh khat, 1,44,000 chi mai pa, tat, tat, haksa lo. 1,44,000 kha, hiai a, ni 1260. Chi chu, 3 and a half years, kum 3 leh a kim chi nei chu. Huai sunga, kum 3 leh kim sunga thu hon gen ding ua, mi 1 lakh val in hotdamna tang di chi chu. Nak thupi lou tel di dan hi maw. Ei khawng i damsung genna hang a mi lakh khat leh ki hotdam nailou maw. Mun in ka sung maw Pathian thu kigen genna in chin kha. Mi tam hetlou tu bang leh church chini a pia thang kai te kha mi 20, 25, 30 khawng hi, hi pan hi chu. I damsung teng gen di chi leh mi 1000 leh ki mu zou lou mai thei maw. Hileh amau bel hiai a kha, thugente'n kha bangzah gen di chi kha. Kum 3 leh kim lou khawng gen di un chin, a lakh val thu, riang thak di chi khawng chu, thupi chi thou i ve maw. Ahihleh, a thugenna uh kha nuamtak a gen ding hi chi tuak lou i ve maw. Hiai kha, mi kuapeuh in amau suknat a tup un tuh, chi ve. Kuapeuh in suknat tum, kuapeuh in thah a sawm hiam, kua hiam kha na, suksiat a sawm ngeingei uleh, manga chale, a kam uah kipan mei hong suak khia in, a melmate uh a ne zou vek dia chu. Pathian thugendan mah leh, a nang tu kha dau ngeingei leh, a kam a meikuang hah suk di mai. Gingta leh maw gingta lou di. Che. Pistol toh, thau toh, AK-47 toh. Tuni a, gingta leh maw gingta lou di. Gingta lou di, che, kap suk di mai. Sihdan deuh leng sim leh kilawm maw. Tangthupha gendan kha tuamtuam di ve ua. Kua hiam khat in a, ana nang ngeingei a. Hiai thugentu, thugen nih omte. Ana nang ngeingei ua leh bel. A kam uah, meikuang. Maw, meikuang kipan khia di chi mai. Bangchi bang Pathian thugen a ta mai di ua maw leh. Hehpihna Pathian chu hi nawnlou maw. Gum taka Pathian thugenna hun hita chu. Huaiziakin a, huan a, huan kuapeuh in amau hihnat a ut un tuh maw, hihnat a tup uleh chu, huchi mah bang in a, thah in a om ngeingei di huchi mai. A hihnat sawmte, ana sawi sawmte kha, thah a om di chi mai ve. Hiaite'n tuh a thugen khol sung un vuah a zuk louhna dingin van khak theihna a nei ua, chi. Van bang leh khak thei uh chu, vuah bang leh uh leh zusak lou ding mai. Pathian thu ngaihkhiak kei ngeingei ua, ahihkeileh ana nang tuam a, a melmate'n a hong dou ngeingei uleh, vuah bang leh zusak ek thei ding maw. Huan a vuah bang leh sutawp gei thei di uh. Thil lamdang hih theihna toh thugen sihna ahi chu. Huan a, huai hun ua, huan a ut hun hun ua, a ut hun hun ua, sisan suaksak ding uh, tuite tungah thu a nei uh, chi. Tuite tungah thuneihna leh nei lai, a ut leh sisan suaksak ding uh, tua, va sim maw, va pau khengkhang maw, va sim maw, va bang hiam va bawlte, va suknat sawmte kha. A tui dawnte kha bang leh, het! Chi suk leh, sisan suak dawn theilou gei ding mai maw. Tulai khawng hiai power khawng nei zenzen leh na hak nop di dan kha. Pathian tulai hehpihna hun a hiai khawng hon zang ding na minister te ei khawng bang. Pathian thu gen dan zang dek mai zel leh. I hotdamsa leh i thah bang tam zaw kha ding maw. Kigum lou ta leh cha maw. I hotdamsa leh i thah bang tam zaw kha ding. Hileleh, hiai hun a kha. Pathian thugente'n kha. Gum taka gen ding un. Hiam gam taka gen ding un. A hotdam om dite bang leng. Hiam gam a hotdam ding uh. Hehpihna kichi hi a mel om kha nawnlou ding maw. A thumal leh hehpihna om kha nawnlou ding. Gum taka hotdam hi ding. Huaiziakin a hehpihna hun a hotdamna chi kha hehpih lou ngeingai uh. Leh gum taka hotdam chu pei leh pei huai thah lou ding maw. Nga phuai lou ve. Huai ding i kisak khol lou ding. Meikuang a van, meikuang leh vuah sam khe thei. I chih, nidang in a, i Laisiangthou i et chiangin kha, Elijah ei ve. Huai a Mount Carmel tungah kha, Baal siampute toh amah chauh hong ki-el ua. Baal siampute meikuang ah hal tumin a mu. Hiai Elijah hong thum a, Toupa, Abraham Pathian, Isaac Pathian, Jacob Pathian, lei leh van bawlpa Pathian, Pathian hing na hi chih tuni'n a, na sikha tungtawn in hon prove in. Chih teng thum gei a, leh meikuang leng khe sungin chin, hiai maitam lou tengteng hal khiang mai. Elijah, amah dam sung a leng, amah dam lai in a, vuah bang leng a khawlsak a, kum thum leh a kim vuah zu lou ding, chih na zu lou mai. Elijah, ahihleh chu, hiai mipa kha van a hing a kai ve. Ahihleh tua tribulation hun a thugen ding, meikuang uh leh sam khe ding uh. Maw, thei chiang a, a ut leh meikuang zi thei ding, vuah bang leh kham khawl ding, ut leh zusak ding, a chih pen kha. Kua bang gen nai dele. Elijah toh hong kituak mahmah ei ve, ana sep uh toh maw, a ministry toh et kha. Ahihleh, Israelte khangthu a kha, kua leh tui sisan suaksak kha. Aigupta om lai ua, gawtna chi sawm a piakte lak a kha, tui sisan suaksak i chih kha kua leh. Mosi. Mosi in Aigupta akipan hon pi khiak dek lai a, gawtna chi sawm, Aigupta kiang a hon chin. A chiang khun bang, a pai leh, gul suak in, huchia, a meilam a lak leh, chiang suak nawn maw. Aigupta ah thil thupitak ahi a, huaite lak a thugen ahi khat kha bang ahia chih leh, tui kha sisan suaksak ei ve. Tui, Nile River, tui teng kha, sisan suaksak. Ahihleh, tua, tribulation hun a thugen dute kha bang ahia chih leh, meikuang leh sam khe thei ding un, vuah leh sukhawlsak thei ding uh, huan a, tui bang leh sisan suaksak ding, huan a, natna chi tuamtuam leng, a ut leh tungsak thei ding uh chi ve. Ahihleh hiai teng el a ministry a chiang in kha, tribulation hun a thugen ding kuate ding uh hiai ve chih leh chu, i ngaihtuahna in pe thei chu bang ahia chih leh, khat Elijah leh Mosi hong ngeingei di hi chih kha. Ngaihtuahna in pe thei maw leh. Huaiziakin kha, hiai teng el kha, nem liai lou ve. A thugen ding uh kha, nem liai lou di ve. Khauh mahmah di hi chi thei ding ahi. Tribulation hun a Judate kiang a Pathian thugen ding tuh Mosi leh Elijah chih i kimu thei ta maw, a khai thei ahi. Ahihleh, hiai hun sung a hi, kuate focus di ahia leh, a target group di kuate ahia leh, Gentile te ahi nawnlou in chin, Judate kia focus hong hi tel ta di ve. Ahihleh chu Judate kia hotdam hi ding in, Gentile te ahi chu, gawtna thupitak mai om di. Huai, kilakna in sim uleh, chiamtehna sagihte, a chih leh, huan a, pengkul sagih kimutte, ahihkeileh huai kuang sagih ki, bang hiam sagih, sagih omte pawl kha, a kisung khete kha, Gentile te gawtna ei. A te gawtna di chu. Jesu Khrist hehpihna hun a gingta lou tengteng huai a gawt a om di uh. Gawtna hun a kuamah kihotdam ngeilou. Gawtna hun a kuamah kihehpih ngeilou. Gawtna hun chu gawtna hun hi mai. Maw, huaiziakin a, Gentile te adingin kha, kum sagih sung pen gawtna hun ahi a, mulkimna bei hun ahi a, Judate adingin bel, last chance, huchi kawmkawm a, bangzah hiam bel, martyr a si teng hotdam hi di chih thu lel ahi ve. Ei lou ve, kinepna di thu om kei huai leh ka maw. Huaiziakin a tribulation hun a hotdamna di na ngak khak zenzen leh ngak khia di. Thon di chih leh chu. Toupa, ka ut kei lua. Khovel ka en lah lou lai, khovel nuam ka sa lai. Hehpihna hun ka hotdam kei tak leh, tribulation hun a martyr ka si na di. Chih khong a lungsim na ngaisang di sa lou kha. Chih khong na nei khak zenzen leh kha tuni a na tawp chet ding. Ya, huaiziakin a tribulation hun a na ngak leh kha ngak thon kha di na hi. Huaiziakin a hun tu hun hehpihna hun ahih ziakin a, hehpihna hun mah hotdam na hi ngal kei leh, tribulation hun a na ngak di hotdamna om nawnlou di chih thei di hi. Toupa'n a thu gen te tan chan bual zo le no.